Saray Pangasinense, hospitable ira. Agi, loob kayo. Pasensia kayo lad saya abung mi ay, ta ni magulo. Pero pika pa ay, pantima ka balaybay, ta ni, kababaing. Asireg, ya, mangan tila. Kayon babaing ay, paabung yo labat. Pampasensiaan yo la yay imparungo ya baboy, lechon baboy tan manok. Ha? Nak, pidoro pa may nasin ditan ay. Ha, pampasensiaan yo la ya, ah. Saray Pangasinense, ilutoan to ka nen asawam ya pulutan. Asawa, anto ay, wala di pulutan yo. Ta ni, naluto ya sisig diman ay. Sisig ya layag ya manok. Bagay labat no naupot la, ta ni, ilutoan ta kayo. No tinepetan moy Pangasinense, ag ka nabalang. Ay, dia ay, diretso mi ay, san tan wala nanengneng mon mabulod man. Kawigi ka, san ka, no kimawigi ka, no wala nanengneng mon iskinita ya melag diman. Ag ka ondadalan diman, ta dakel a buanges diman, tan ondala ka man, nanengneng moy mangkanor, kanian dapat ondalan ed kawanan ya medyo baleg may iskinita, ah? Sige sirin. Saray Pangasinense, ta no imupas kad diluganan mo, tepetan da ka ya. Tricycle! Tricycle! Iner kayo, madam, iner? Ay, sayang. Chicks kuno. Saray Pangasinense, masasalamat ira, basta nanlapud pusom. Te, ante, olay bao yo. Ta ni, naupotan kami. Ay, salamat, ah, salamat. Galor. Salamat, ante, ah. Saray Pangasinense, maanos. Ha! Camiling, Aguilar, Lingayen, Binmaley. Lugan ki la. Kuya, naano kami la? Singa kami la sardinas ya aseksek. Ta ni, agak la makaengas. Saray Pangasinense, no si misutil da, ay siya! Angkal, mikerew ak pay kinyo sibuyas, ta ni, narasan ak la. Narasan ka kuno, akin a sibuyas so kekerewen mo, eh. Ta ni, balon sagat natan? Kamatis la kawaen.